Azul iselmaden tiselmadin, ha-yi daɣ did-un ɣ tseddit tis snat izdin s tdidaktikt n uswir amezwaru, adlis Abrid n umurs. Mkelli neẓra ɣ temsirt lli izrin, nsawel f usɣiwes asuksan, nsawel f tsugert tasmurant, tsugert tasmurant n yigran, kraygat tagezzumt. Ass-ad rad nsawel f tilal izdin d uswir-ad, rad nsawel f tsugar d igran nsent, rad nsawel f ubṭṭu n wakud ɣef tsugar d tilal, rad nẓer ula asɣiwes n ilmuden ɣ tgezzumt. Tilal. Tilal n uswir-ad amezwaru, Abrid n umurs, darneɣ tilal tibidagujiyin: amsawaḍ, aswuri n tutlayt, tiɣri, tirra, asɣnu n tgezzumt d urar. Anck-ad ad gant tilal n uswir-ad. Rad nẓer abṭṭu n tsugar d yigran ɣef useggas. Darneɣ tagezzumt, anaw n yinaw neɣ d tasugert, ili darneɣ iger. Tagezzumt tamezwarut, tasugert asneɣmes, iger tawja, ayt uxxam, tawacunt. Tagezzumt tis snat, asneɣmes, tinmel ad igan iger-ns. Tagezzumt tis kraḍt, asneɣmes d uskan, iger-ns iga-t timelsit d tezdgi. Tagezzumt tis kkuẓt, asneɣmes, iger-ns tuddurt d wusun. Tagezzumt tis semmust, asneɣmes d usnummel, iger-ns tawennaḍt tagamant. Tawennaḍt, tella yat tezgelt ammas n d, iqqan-d ad tg ḍ, tawennaḍt tagamant. Tagezzumt tameggarut, asneɣmes d usnummel, uraren ad igan iger n tgezzumt tis sḍist. Anck-ad ad gant tgezzumin d wanaw n yinaw nsent d igran nsent. Iqqan-d kuyan ad issen asuddes-ad izdin s tsugar d igran nsent. Abṭṭu n wakud ɣef tsugar d tilal. Mkelli nessen, iqqan-d ad nessen akud n tilal-ad mamnk ad iga. Mkelli nessen, aselmed n tutlayt tamaziɣt ar izray ɣ 3 tesragin, kraygat aswir, 3 tesragin ɣ imalas, ku tagezzumt rad darneɣ gis ili 15 n tesragt. 15 n tesragt. Rad nẓer mamnk s tebḍant 15-ad n tesragt, mamnk s tebḍant f tilal, ɣid rad nsawel snat tɣawsiwin. Tasugert tamiwant, mck ad as iẓlin n wakud, tasugert tamirayt, mck n wakud ad as iẓlin, astal d wannal, mck n wakud a sers iẓlin. Anck-ad a rad nawi ammas n ubṭṭu-ad. Tasugert tamiwant, darneɣ amawal n twennitin tufka-yas tasragt, armas amiwan tufka-yas tasragt, tajerrumt s wuntal tufka-yas tasragt, asefti s wantal tufka-yas tasragt, afars amiwan tufka-yas tasragt, awrar tufka-yas tasragt. Asɣnu n tgezzumt tufkant-as 2 tesragin, 2 tesragin. Iɣ nsmun uṭṭun n tesragin-ad ar aɣ akkant 8 tesragin, 8 tesragin ad tiwi tsugert tamiwant. Rad nmatti s tsugert tamirayt ad nẓer akud sers iẓlin. Tasugert tamirayt darneɣ gis tiɣri n sḍis n isekkilen, tufka-yas tesragt d uzgen, iluɣma n tɣri tufka-yas azgen n tesragt, tisiskelt asnɣel d useftu tufka-yas tesragt d uzgen, iluɣma n tirra tufka-yas azgen n tesragt. S umata, uṭṭun n tesragin lli llan ɣ tsugert tamirayt iga-d 4 n tesragin. Rad nmatti s ustal, awd ntta ad nẓer mck n tizi ad as iẓlin, darneɣ armas n tinayt taquḍaḍt gis 40 tusdidin, afars n tinayt taquḍaḍt gis 20 n tusdadin, iluɣma n tɣri gis azgen n tesragt, iluɣma n tirra azgen n tesragt. Uṭṭun s umata, darnaɣ 2 tesragin. Annal n ilmuden iqqnen ak tsugrt tamiwant, 20 n tusdadin, annal n ilmuden iqqnen ak tsugrt tamirayt, 40 n tusdidin, annal gis 1 tesragt. Iɣ nsmun uṭṭun n tsugar ad akk kullu, tasugrt tamiwant 8 tesragin, tasugrt tamirayt 4 tesragin, astal 2 tesragin, annal 1 tesragt, ar akka 15 n tesragt lli llan ɣ tgezzumt. Ɣilad rad nmatti ad nẓer asɣiws n ilmuden ɣ tgezzumt, kraygat tagezzumt, nna kraygat tagezzumt darnaɣ gis semmus n imalassen, rad nẓr mamnk s tbḍant tilal, tiram f tgezzumt ad d imalassen. Imalass amezwaru, amsawaḍ gis dat n usfeld, 20 n tusdadin, inaw n usfeld, 20 n tusdadin, amawal d twennitin, 20 n tusdadin, tajerrumt s untal, 30 n tusdadin, tiɣri, 30 n tusdadin, tirra, 30 n tusdadin, asɣnu n tgezzumt, 30 n tusdadin. Imalass wis sin, amsawaḍ gis dart n usfeld, 20 n tusdadin, dat n ufars, 20 n tusdadin, amawal d twennitin, 20 n tusdadin, asfti s untal, 30 n tusdadin, tiɣri, 30 n tusdadin, tirra, 30 n tusdadin, asɣnu n tgezzumt, 30 n tusdadin. Imalass wis kraḍ, iwnan n ufars, 20 n tusdadin, dart n ufars, 20 n tusdadin, amawal d twennitin, 20 n tusdadin, tajerrumt s untal, 30 n tusdadin, tiɣri, 30 n tusdadin, tirra, 30 n tusdadin, awrar, 30 n tusdadin. Imalass wis kuẓ, asfti s untal, 30 n tusdadin, iluɣma d urar n tɣri, 30 n tusdadin, tirra, 30 n tusdadin, awrar, 30 n tusdadin, asɣnu n tgezzumt, 30 n tusdadin, asɣnu n tgezzumt, 30 n tusdadin. Imalass wis semmus, astal d wannal, armas n tinayt taquḍaḍt, 40 n tusdadin, afars n tinayt taquḍaḍt, 20 n tusdadin, iluɣma n tirra, iluɣma n tɣri, 30 n tusdadin awd ntni, annal n ilmuden amiwan, 20 n tusdadin, annal n ilmuden amiray, tasugrt tamirayt, 40 n tusdadin. Anck ad ad iga ubeṭṭu n wakud tilal f semmus n imalassen d kraygat tagezzumt. Tanmmirt nnun. Ar tiklit yaḍnin ɣ tmsirt lli rad d ikk dat, lli ɣ rad nawi tiɣawsiwin yaḍnin lli zdinin s tfrkiwin n umsawaḍ, tɣri, tirra, tilal yaḍnin. Tanmmirt nnun.